สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า ก็เป๋นอีพีต่อเนื่องแหมแล้วนะเจ้า อีพีตี้ 3 อีพีสุดท้ายแล้ว เกี่ยวกับกำศัพท์กำว่าบ่ ตี้แปลว่า ไม่ วันนี้ก็จะมีแหม 15 กำนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปลองฟังกั๋นเลยนะเจ้า บ่ปากฮ้อกั๋น แปลว่า ไม่ยอมพูดจากัน หมางเมิน บ่พบ แปลว่า ไม่เห็น หายไป บ่ผ่อบ่กอย แปลว่า ไม่ดูแลเอาใจใส่ บ่เปิง แปล ว่า ไม่เหมาะ บ่ม่วน แปลว่า ไม่เพราะ ไม่สนุก บ่ม่วนใจ๋ แปลว่า ทุกข์ใจ กังวลใจ บ่ฮ้ายบ่ดี แปลว่า พอใช้ได้ บ่ฮู้คิง แปลว่า ไม่รู้ตัว ไม่รู้สึกตัว บ่ฮู้เมื่อ แปลว่า ไม่รู้จักเวลา บ่ฮู้หยัง แปลว่า ไม่รู้อะไร บ่ฮู้เหนือฮู้ใต้ แปลว่า ไม่รู้เรื่อง บ่ลำ แปลว่า ไม่น่าจะ บ่มั่น แปลว่า ไม่มั่นคง บ่ลัง แปลว่า น่าจะ บ่อั้นก็ แปลว่า มิฉะนั้น จะ ก็อย่าลืมเอากำศัพท์หมู่นี้เอาไปลองฝึกใจ๊ ฝึกอู้กั๋นพ่องนะเจ้า จะได้คล่องๆ ถ้าชอบกำเมืองภาษาเหนือ ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หื้อเย้ยเต๊อะนะเจ้า แล้วใผมีกำศัพท์ หรืออยากหื้อเย้ยแปลกำศัพท์กำเมืองภาษาอะหยังก็คอมเมนต์ตังลุ่มคลิปได้นี่เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า บ๊ายบาย